Регыд уджавны заводитас Пожня-Ёльын выль ва весалан станция. Таӧдз Ухтаса да орчча микрорайонъясын йӧзыс юлісны артезианскӧй ва, кӧні кӧртыс унджык санитарнӧй нормаысь. Литр вылӧ 1,2 миллиграмм. Ӧні станцияын лӧсьӧдӧны оборудование. Сама вода, которая сюда приходит. Ваыс татчӧ локтӧ кӧрт серти кӧ 1,2 миллиграммӧн, а петӧ 0,25 миллиграммӧн, кор нормаыс 0,3. Чайта, ухтасаяслы кажитчас. И регыд нин кажитчас, мартын объект тырвыйӧ пыртасны уджӧ. Кӧртысь весалан оборудование вӧсна кывкутӧ Витебскысь завод. Куим вежон нин Белоруссияса специалистъяс Ухтаса водоканалын уджалысьяскӧд ладмӧдӧны системасӧ. На сегодняшний день Талун кежлӧ унджык уджсӧ помалӧма, ӧні лӧсьӧдӧма автоматизация, диспетчерскӧй да мукӧдтор. Ӧттшӧтш васӧ весалам. Специалистъяс серти ковмас нӧшта тӧлысь кымын, медым помӧдз лӧсьӧдны васӧ кӧртысь весалан автоматизация. Колисны нӧшта объект гӧгӧр уджъяс. И забор мы установим тоже. Потшам гӧгӧрбок. Кытсюрӧ колис миянлы мавтны, шыльӧдны. Колян во сентябрын уджъяс тані ӧддзӧдісны, подрядчик зілис ордйыны график. И ӧні уджъяс эз надзмыны. Тайӧ и сетіс позянлун инженеръяслы босьтчыны лӧсьӧдны оборудование. На сайын и объектлӧн доныс. Ухтаса ва весаланін вылӧ торйӧдісны зэв уна сьӧм. Можно сказать, что это проект федеральный. Проектыс федеральнӧй, сьӧмыс воис и налӧн, и республикалӧн, и меставывса бюджетысь. Матӧ миллиард шайт. Лыддя, тайӧ зэв колана, сы вӧсна мый валӧн качество сайын йӧзлӧн дзоньвидзалун, а сійӧс донъявны он вермы. Выль ва весаланін могмӧдас ухтасаясӧс сӧстӧм ваӧн. Объект вӧчисны «Оланін да карса гӧгӧртас» нацпроектлӧн «Сӧстӧм ва» федеральнӧй уджтас серти. Вӧзйывліс сійӧс Россияса президент. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.